ٹھٹھرتی سردی میں قلات کے عوام مجبور ہو کر خواتین اور بچوں نے کئی سالوں سے گیس بندش اور بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ، آنکھ مچولی اور بار بار ٹرپنگ سے تنگ آ کر گیس اور واپڈا حکام کے خلاف کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے بند کر دی۔ گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی، مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ گیس ننا علاقہ غان ہننگ ٹی ءِ، پین علاقہ کہ انت اسے کہ صرف بھلا تا دو آن ووٹ آتا ٹائم ارے، بھلاک ننا کاٹم آ سلوکو، دا وخت آ کس ارے، توسنو اسلام آباد، کراچی، داڑے کراچی ٹی کارخانہ غاک چلینگ ٹی ءُ پین۔ اے نن کہ ارے اینو عوام کل نیاڑیک کہ ارے پیشتمانن، نہ گیس ءِ نہ بجلی ءِ۔ گیس ءِ اونا نے کنا ایلم سودا مسک، نمے کل ءِ خبر ءِ، پیشن نا کہ ارے ملک ٹی بھلا بھلا بندغ آک توسنو، باقاعدہ کہ ارے ننے بجلی ءِ تو صحیح صحیح ایتر، لیکن بجلی نا افک، افسوز نا ہیت اسے، اینو کل نیاڑیک کہ ارے چنک بھلن پیشتمانو داڑے روڈ آ، کل کہ ارے ہیت کننگ ٹی ءُ بجلی اور گیس ءِ کہ پین۔ اور مہنگائی ہیت آ ختم کرینے، اور برائے مہربانی ننا درخواست ءِ ننا ایلم تیا، ننا وزیر آتیا، کل آ کہ ارے ڈی سی صاحب آ، برائے مہربانی کہ ننا بجلی ءِ گیس ءِ توار بحال کیر۔ اے نن پیش تمانن میدان آ انتکہ غریب بلوچ نا نیاڑی۔ ننے دا گڑا الوکہ کہ نن مجبورن، مجبوری نا تہہ اٹ پیش تمانن۔ ننے کان ایلو 50 وار ٹرپ خلنگ ٹی ءِ بجلی، چار چار ٹرانسفارم ہشنگ ٹی ءُ۔ ایم این اے کل پیشن توسنو، نن انت اسلام آباد ہر جاگہ، ننے بجلی ملپک، نن مجبورن تاکہ ننے آ بتنو انتکہ مذاکرت کی بھلا بھلا، ہمو وخت اسکا روڈ ملنگپک۔ ایک طرف مہنگائی تو دوسری طرف گیس بندش اور بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ کے باوجود عوام پر اضافی بلوں کا بوجھ ڈالا جا رہا ہے۔ عوامی نمائندوں نے اسلام کے بجائے اسلام آباد کو قبول کر کے لطف اٹھا رہے ہیں۔ مظاہرین نے کہا کہ حکومتی نمائندوں کے لیے یہ شرم کی مقام ہے۔ واپڈا حکام نے 10 دن میں نئے فیڈرز پر کام شروع کرنے اور بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنے کی یقین دہانی کر دی۔ گیس حکام نے کہا کہ سیلاب کی وجہ سے اکثر علاقوں کے گیس پائپ لائنوں میں پانی جانے کی وجہ سے گیس کی سپلائی میں مشکلات کا سامنا ہے۔ بہت جلد پائپ لائنوں میں سے پانی نکال کر گیس کی سپلائی کو بحال کریں گے۔ گیس حکام اور واپڈا حکام کی سے مذاکرات کے بعد روڈ کو ہر قسم کے ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ مظاہرین نے کہا کہ اگر گیس بندش اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کیا گیا تو دوبارہ کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ کو غیر معینہ مدت کے لیے بند کریں گے۔